بسم الله الرحمن الرحيم. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, МигӀражалъул хӀакъалъулъ къокъа баян. Гьанже гӀинтӀаме, вацал, гӀишкъу нужер батани, нилъерго ХӀабибасул МигӀражалъул бицинин. МигӀражалъул хабарал цӀакъго гӀемераллъидал, дагьаб къадар рехсезин баркаталъе букӀине. Рицун рагӀалде щолел асрарал гьечӀониги, балъголъаби, АхӀмадида хаслъараб карамат гьеб бугелъул, хиралъи, лима, кайфа жибго тун къудраталда иман лъун, щай, кин абураб жо тун, Аллагьасул хӀалкӀолъиялда иман лъун, Аллагьасе рецц гьабун гьелдалъун байбихьизин. БетӀергьанас халкъалъе хиралъаби рикьана, хас гьарун анбияал гьезда тӀокӀ гьаруна, гьездаса тӀокӀ гьаруна. ТӀолалго русулазул мугӀжизатал рукӀана, мугӀжизатазул магӀдан ХӀабибуллагь лъугьана, баккулеб бакӀ. Гьесул хиралъи, тӀокӀлъи халкъалда загьирлъизе, Халикъас зобалазде якъзаталда вачана, гурчӀун, макьилъ гуреб. Зобалги тун тӀадехун сидраталдеги щвана, сирриял гӀулумазул керенги жиндир цӀуна, балъгоял гӀилмабазул. Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордоялъ Аллагьас вахӀю гьабун Жибриласде абуна, гьидаяталъул байрахъ, гӀинаяталъул буракъ ва хилгӀатул къабули духъе кьунин бицана. «Дир кӀодолъи дуда лъай, дие шукруги гьабе, дица дуй нигӀмат кьунин, гӀинтӀамеян» манлъана Аллагьас Жибриласде. 70 000 малаикал цадахъгун МухӀаммадихъ мун айин амруги жиндихъ щвана. Амру гьабун гьединго Микаил малаикасде: «انزل مع 70000 ملك», — абуна, «إلى باب حجرة الرسول», мазгьаб рехсон, гьесие жив ине кколеб бакӀги баян гьабуна. 70 000 малаики вачун, Расуласул хӀужраялъул кӀалтӀе айила абун нух малъана. Исрафилидеги, Микаилидеха. Гьединго Исрафилгун ГӀизраиласде ахӀун: «А Жибрил, Микаилгун нужгийила» манлъана, «МоцӀгин цӀобзазул гвангъи цӀикӀкӀинабе», — абуна, бакъ щвараб къо кинниги къасе сордо лъугьана. Гьебмехалда Жибрилас Жаббарасда гьикъана, Аллагьасда: «Къиямасеб къо чӀезе мех щунищан?» — абуна. Аллагьас жаваб гьабун, гьесие баян кьуна, гьоболлъухъ ХӀабиб ахӀи бокьун бугин бицана. Цинги Жибрил малаик: «Я Рабби, дир БетӀергьан, гьеб балъголъиго щибан?» — лъазе бокьун кӀалъана. БетӀергьанас «أسرار الملوك لا يقف عليها المملوك» ян Жибрил чӀезе гьавуна. Мулуказул балъгоял асраразде гьоркьоре, балъголъабазде гьоркьоре, ханзабазулха, рагӀият лъугьунарин лъазе жинда гьавуна. Гьаб сордоги, Жабраил, Абу ТӀалибил ятим тӀаде дица восулеб сордо бугин абуна. Дир балъгояб хазина, хириял гьадиятал гьел сайгъат гьаризе вачейилан тӀадкъана. Къасе дир гьоболлъухъе гьев вачине щвеялъул рохел дуе бугилан далиллъун жив гьавуна, нухмалъулев чилъун. Гьанже БетӀергьанасул амруялда нахъвилълъун алжаналде Жабраил буракъ бачине ана. Гьениб 40 000 буракъ жинда батана, жидер хӀалалда рекъон рохелгун гьел рукӀана. Гьезда гъорлъа батӀалъун, лъим-квейин жинца рехун тун, рохел магӀиде буссун цо буракъи батана. Буракъалде аскӀов ун, Жабраилас гьикъана, гьаб хӀалалъ гӀодизе дуй ккараб щибан цӀехана. Щибалъул нодоялда «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь» хъванги гьезул букӀана. Гьеб буракъ жаваб гьабун Жибриласде кӀалъана, жиндие бугеб къварилъи ургъел бикьун бицана. 40 000 сон бугин гьаб хӀалалда абуна: «Я МухӀаммад ахӀулеб гьаракь рагӀаралдаса, гьесухъ ккараб гӀишкъуялъ щибаб жо кӀочон тана, алжаналъул рахӀатги дие гӀазаблъун сверана». ГӀаламалъул хирияв ХӀабибасухъ гӀашикъаб буракъалъе Жибрилас рохел загьир гьабуна. Гьев дур гӀишкъу ккарасухъ къасе мун щвезе вугин, щибго кӀвар гьабугеян гьелъие хабар бицана. Цинги зубаржадалъул чӀолохъжо гьелда бан, багӀараб якъуталъул кьилиги лъун къачӀана. Кьолон хӀадур гьабураб буракъи бачун Жибрил алжаналъуса вахъун Маккаялде рещтӀана. Расуласул кӀалтӀа чӀун нуцӀаялда кӀутӀана, тӀаде вахъаян абун адабалда кӀалъана: أنت شمس المعارف، أنت بدر اللطائف، أنت في القيامة ملجأ كل خائف. МагӀарифазул шамсу, латӀаифазул бадру. Аллагь лъаялъул гӀилмуялъул бакъ, гьединго латӀаифаздагун гъулеб моцӀ. Къиямасеб къояца хӀинкъарал кӀанцӀулеб бакӀ, къасе сордо дур бугин, давлаги къачӀан бугин, Къадирас гьоболлъухъе мунги ахӀулев вугин. Анбия-русулазул макъамалги нахъа тун, къасе мун щвезе вугин хасаб даражаялде, дуде гӀишкъу бергьараб алжаналъул буракъгун, Аллагьас мун вачине витӀун дунги щун вугин. Щибизедай, Жабраил, дун ахӀулев вугоян, хӀинкъи-рохел жубараб суал ХӀабибас кьуна. «ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر», — абун данде жаваб гьабуна. Жибриласул жавабалъ ХӀабиб рази гьавичӀо: «هذا لي فما لعيالي», — ян тӀадвуссана. Дие гьеб батила, умматалъе щиб бугеб абун гьикъана. «ولسوف يعطيك ربك فترضى», — ян Жабраилас абуна, АхӀмадги разилъана. Аллагьас мун къиямасеб къоялъ рази гьавизе вугоин абуна. Якъуталъул тӀасалъуб жавгьаралъул гулгумалъ маъу салсабилги тӀун каки чуризабуна. Нуралъул гӀамаматги сундусалъул хӀуллатги ХӀабибасда ретӀине Ризван малаикги щвана. Ай, чалмаха, гьединго дарайдул ретӀелги ретӀизе. Алжаналъуса босун Ризваница бачӀараб нуранияб гӀамамат, чалма гӀажаибаб букӀана. ГӀамаматалда тӀадги илагьияб къудраталъ ункъо хӀуш мухъалдалъун хъвараб калам букӀана. ТӀоцебесеб мухъалда МухӀаммад Расулуллагь, кӀиабилеб хӀушалда МухӀаммад Набиюллагь, лъабабилеб хӀушалда МухӀаммад ХӀабибуллагь, ункъабилеб хӀушалда МухӀаммад Халилуллагь. Гьеб тӀадегӀанлъиялъул таж ХӀабибасда лъезе 40000 малаик Ризвангун цадахъ щвана, алжаналда жанирго тажалъул сахӀибасде салат даимго битӀи гьезул пиша букӀана. Доб таж жинда лъезе бугесде салат битӀи, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин салат битӀиян тӀолго гьел амлаказде, малаикзабазде, ТӀадегӀанав Аллагьасул амру-буюрухъ букӀана. Амруялда нахърилълъун салат жинде битӀулев ТӀагьа вихьун амлакал мурадалдеги щвана. ХӀабибас каки чурун мустагӀмаллъун лъугьараб, хӀалтӀизабураб лъим, маъу салсабил босун Фирдавсалде битӀана. Каки чурараб алжаналъуса лъим. Фирдавсалде гьеб босун Ризван малаик ана, Аллагьасул рахъалъан буюрухъ гьедин букӀана. Гьеб лъим гьурмазда бахун масхӀу гьабеян абун, хӀуругӀинзабаздеги Аллагьас буюрана. Аллагьасул буюрухъ хӀуругӀиназ тӀубана, тӀолазго масхӀу гьабун гьурмазда лъим бахъана. Ай, гьурмазда гьеб лъим лъутлъана, бахъана. Лъим бахиндал хӀуразул хӀусну-жамал цӀикӀкӀана, берцинлъи. Нуралде тӀаде тӀураб нуралъул мисал ккана. Нилъедаги Аллагьас амру гьабун бугелъул, амруялда нахърилълъун битӀизин гьесде салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Жабраилас кверги ккун ХӀабиб къватӀив вачана, буракъ гьев рекӀунелъул кьуркьудизе лъугьана. Кьуркьудулеб щай абун Жибрил гьелда кӀалъана, гьав МухӀаммадидаса нечоларищ абуна. МухӀаммадил цӀар бахъун Жибрилас гӀайиб чӀвайдал, гӀузру бачун буракъалъ гьев лъай тӀалаб гьабуна, гьавищ кколев, Жабраил, гӀарабияв авараг, гӀаламалъулго Сайид МухӀаммадан гьикъана. Къиямасеб къояца махӀшаралде рахъиндал шафагӀат гьабулевги гьавиша абун цӀехана. Буракъалъул суалал Жибрилас рорхана, жиндир матӀлуб гьев ватун, буракъ цӀакъ разилъана. КъваригӀун вукӀарав чи ватана. Расуласе мутӀигӀлъун рекӀайилан абуна, амма дирги цо мурад бугебилан тӀадкъана. Къиямасеб къояца шафагӀат гьабулелъул дунги кӀочон тогеян аманатгун кӀалъана. Озденг Микаилас ккун, чӀолохъ жо Жибрилас ккун, Исрафил малаикас ретӀелалда квер бахъун, берзул канлъигӀан хехаб буракъалдаги рекӀун, Расулас Маккаялъул мугӀрул нахъе регана. Гали лъезегӀан заман рагъарун инелдего, «انزل وصل», — абун Жибрилас абуна, «РещтӀа, как бай», — абун. АхӀмад гӀодов рещтӀана, кӀиго ракагӀат бана, как бараб бакӀ лъалищан Жибрилас гьикъана. Лъаларилан ТӀагьаяс данде жаваб гьабуна, ТӀайбаталде щванилан щварал бакӀал рицана. Дуца гьаниб гьижраги гьабилилан абуна, гьенисаги сапаралъ церехун рагъарана, ай, Мадина бугил абунха. Цебе гӀадин гьанжеги Жабраил малайкас «انزل وصل» абун ХӀабиб рещтӀинавуна, рещтӀа, как бай абун. РещтӀаралъув как бана, киб барабан гьикъана, гьанжеги лъаларилан ТӀагьаяс жаваб кьуна Жибриласе. ТӀури Сайна магӀарда, «حيث كلم الله موسى» абун Жибрилас щвараб бакӀал рицана. ТӀури Сайна магӀарда щванин, Муса Аллагьгун кӀалъараб. Жегиги цере ана, «انزل وصل» абун АхӀмадида Жибрилас гьанжеги лъай гьавуна. Гьенибги гӀодор рещтӀун кӀиго ракагӀат бана. Киб бараб лъалищ абун Жибрилас гьикъана, лъаларин жаваб кьуна. «ببيت لحم حيث ولد عيسى» абун Жибрилас бицана. ГӀиса авараг гьавураб Байтул-ЛахӀмуялда щванил абун. Жегиги цере ана, цо сас гӀиналда чӀвана. ЧӀа, МухӀаммад, абулеб квараниса бачӀана. ЧӀезе хиял гьабичӀо, бер гьенибе рехичӀо, хадуб квегӀаб рахъалъан гьададинго ахӀана. Гьелъулги кӀвар гьабичӀо, цевехун валагьана, цо берцинго къачӀарай чӀужу данделъана. Гьелъги ХӀабибасдасан лъалхъи тӀалаб гьабуна, гьикъизе жо бугилан хӀилаялъе кӀалъана. РахӀманасул гьоболлъухъ гьабулеб сапарги тун, гьазул макру-хӀилаялъ ХӀабиб гъоркье рехичӀо. ХӀадратуллагьалдехун хурхараб рекӀел ният, Аллагьасдехун, марадатазул бода бихизабизе кӀочӀо шайтӀабазул. Хадуб Жабраиласда аварагас гьикъана, гьадал сасазул хӀикмат щиб букӀараб абуна. Аминуллагь Жибрилас авалалда ахӀарал ягьудиял рукӀанин ХӀабибасде бицана. ЖугьутӀал. БукӀарабани дуца дозие жаваб гьабун, дур уммат ягьудиял рукӀинаан абуна. КӀиабилеб нухалда квегӀисехун ахӀарал насраниял рукӀанин гьелги баян гьаруна. Христианалха. Гьездехун мун валагьун жаваб гьабурабани, уммат насранияллъун лъугьинаан абуна. Имраатун абуни, дуде данде лъугьарай, до берцин къачӀарай чӀужугӀадан, дуниял гьеб букӀанилан гьедин таъвил гьабуна, доб жо букӀанил дуниял чӀужугӀаданалъул сипаталда. Гьабурабани жаваб дуца имрааталъе, чӀужугӀаданалъе: «لاختارت أمتك الدنيا على الآخرة», ахират тун дуниял тӀаса бищараздаса уммат букӀинаанин Жабраилас абуна. Берцинаб ретӀел тӀадгун, гьуинаб раихӀатгун, махӀгун, гьайбатав гӀолохъанчи ХӀабибасухъ вачӀана. ХӀабибасул надалда убач жинца гьабуна, араб бакӀ лъайчӀого цевесаги тӀагӀана. ТӀагьаяс Жибриласде дов чи щиван гьикъана, динул ислам бугилан рохел баркун кӀалъана. Умматалъ гӀумру-яшав муъминаллъун гьабила, муъминаллъунги хвела, алжаналдеги ина. Байтул-Мукъаддасалъул гъапудахъ лъалхъаралъув лъабго чи аскӀов вачӀун ХӀабибасде кӀалъана. Лъабасдаго кодобги лъабго инаъ букӀана, парчи, лъабалдаго жанибги жагин рахь, лъим букӀана. Бокьараб гьекъейилан ТӀагьада цебе ккуна, цо гъаибас ахӀулеб гьаракь жинда рагӀана рикӀкӀадасан. Жа гьекъани къосина, лъим гьекъани гъанкъила. Рахь гьекъани гьидаят умматалъе букӀина. ТӀоритӀел. АхӀмадица рахь гьекъон дагьаб нахъе хутӀана. Нахъе течӀебанищан Жибрилас абуна, букӀарабани гьекъон рахьдал къадахӀ тӀубанго, стакан, умматалъул чиясда жужахӀ бихьилароан. ХутӀарабги гьекъезе ХӀабибас къасд гьабуна, къадар гьадин бугилан Жибрилас биччачӀо. Байтул-Мукъаддасалъул къватӀиб Буракъги бухьун, Акъсаялде жанире жал кӀиялго лъугьана. Жанир анбияазул мухъал гӀуцӀун рихьана, малаикзабаз абуни масжидго цӀун букӀана. Жибриласде ХӀабибас гьал щал абун гьикъана, гьал тӀолго анбияал дур вацалин бицана. Цинги Жибрил вахъана, АхӀмадида кӀалъана, имамлъи гьабун гьазие как байилан абуна. Имамлъи жинца гьабун, жамагӀат ккун как бана, жив-жив авараг вахъун рецц гьабун гаргадана. РахӀманас жинди-жинди кьураб нигӀмат рехсана, хасго ХӀабибасдалъун рохел загьир гьабуна. ГьадигӀан хӀурмат тӀокӀав авараг нилъерлъидал, амруялда нахърилълъун битӀизин гьесие салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Байтул-Мукъаддасалъул какдаса тӀуран хадур ТӀагьа Жибрил малаикас квер ккун къватӀив вачана. МигӀраж гӀодоб биччаян ИсмагӀилиде ахӀун, доб лестницаха, гъоркье биччалеб жо. Дуниялалъул зодосан гьебги гӀодоб биччана. 100 меседгин гӀарцул гӀучӀал жиндида ругеб, гӀарищал забаржадгин якъуталъул рукӀана. Сахратуллагьалдасан мигӀражалде хӀетӀ лъуна, тӀоцебесеб гӀучӀалъул даражалде щвана. Щибаб даражаги тун, даражаялде рахун, дуниялалъул гъоркьияб зобалде жал гӀунтӀана. 100 даража бугеб мигӀражалъ вахунаго, 100 ступенька бугебха, гӀажаибал хӀикматал ХӀабибасда рихьана. РахӀманасе бокьухъе рижарал малаикзабаз квер лъезе бакӀ гьечӀого гьаваго цӀун букӀана, нуранияб махлукъат щибаб даражаялда жидер-жидер тасбихӀгун тагьлилалда ратана. Ла илагьа иллаллагь бачунел. Расуласда жиб хасаб тӀоцебесеб зобалъул бабалда Жибрилас рагье абун кӀутӀана кӀалта. 1000 малаикгун, кодоб алатул хӀарбгун, рагъул алаталгун, нуранияб чу рекӀун ИсмагӀил малаик щвана. Щив мунилан гьикъана, мурад щибан цӀехана, МухӀаммадгун вачӀунев Жибрил вугин абуна. АхӀмад вукӀин лъарабго калам тун баб рагьана, гьебсагӀат тӀоцебесеб зобалде жал рахана. Халикъасул къудраталъ гьаваялда жиб ккураб, бацӀцӀадаб лъималдаса бижараблъун батана. ТасбихӀги гьеб зобалда малаикзабаз гьабулеб «СубхӀана зил мулки вал малакути» букӀана. БетӀергьан Аллагьасе тӀадего рорхичӀого, даимго суждаялда чӀаралги гьел рукӀана. Гьезул тасбихӀ гьабулев чилъун щив вугониги, щойла, иншааллагьу, дозда башадаб кири. Курсалда гӀодор чӀарав цо малаик ватана тахалдаха. Мухтарас аскӀов щведал салам гьесие кьуна. Салам буссинабуна, амма тӀаде вахъинчӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьесде гьабуна: «Дир ХӀабибасул салам буссине гьабулелъул, гьесие тӀаде вахъинчӀев щагьилан» бадиб чӀвана. «Дир тӀадегӀанлъиял хӀа, тӀадеги мун вахъина, вахъун чӀун цо хӀатӀида чӀезеги мун гьавила. Гьеб хӀалалъ ХӀабибасе саламги дуца кьела, къиямасе къо чӀегӀан гӀодовги мун чӀеларо. ГӀайибалъул хал гьабе». Малаикасда чӀвараб МухӀаммад ХӀабибасул хӀурмат-адаб тунилан. Балагьарав АхӀмадил цо чиясде бер щвана, щив чи гьадав кколеван Жибриласде гьикъана. Гьадав дур эмен Адам вугин жаваб гьабуна, адабалда аскӀов ун салам гьесиеги кьуна. Салам буссине гьабун, ХӀабибасде кӀалъана, «МархӀаба, дир василан» рохел гьесда баркана. Жегиги ХӀабибасда Адам аварагасул кванариса квегӀиса кӀиго нуцӀа бихьана. Цин кванаралде вуссун вохун жив велъулаан, хадув квегӀалде вуссун гӀодизе лъугьунаан. Гьаб хӀикматго щиб абун АхӀмадица гьикъидал, Аминуллагь Жибрилас жаваб гьадинаб кьуна. Жиндир зуррияталъул алжан насибаб агьлу жанир унеб баб бихьун Адам вохун велъула, хадуб къосун ккараб халкъ жужахӀалъубе унеб баб бихьидал, ракӀ бухӀун гӀодизеги лъугьуна. Нилъее гӀоло гӀодулев гӀаламалъулго эмен, умматиян ахӀулев ХӀабиб, нилъер авараг. Унго, нилъер жагьиллъи, исламалъул гьечӀеб кӀвар, ахирзаманлъидал Аллагь РахӀман гурхӀаги. Амин. ТӀоцебесеб зобги тун кӀиабилелде щвезе 500 сонил манзил жеги цебе букӀана. Жибрилгин ХӀабибуллагь гьениса цере ана, гьава бортлъун эхеде кӀиялгоги рахана. КӀиабилеб зобалъул гъапудухъе жал щвана, Жабраил малаикас нуцӀаялда кӀутӀана. НуцӀихъ вугев щив абун Рукъяилас ахӀана, МухӀаммадгун жив вугин Жибрилас бицана. Цинги гъапу рагьана, зобалда тӀад рахана, маххалдасан Аллагьас бижараб гьеб батана. Гьурмал гӀачиязул малаикзаби рихьана, хвалчабигун хучдулгун ярагъил гӀуцӀун рукӀана. Расулас Жибриласде гьал щал абун гьикъана, гьикъаралъе жаваб кьун Жибрилас бицана. Аллагьас дуе нусрат-кумекалъе рижарал, квербакъизе рижарал малаикзабазул бо гьаб бугилан абуна. БагӀараб якъуталъул тахалда тӀад гӀодов чӀун, кӀиго гӀолохъанав чи ХӀабибасда вихьана. ХӀабибас Жибриласде гьезул хӀалги цӀехана, гьел ЯхӀя авараггун ГӀиса ругин бицана. Салам гьезие кьуна, аскӀове гӀагарлъана, кӀиясго жаваб гьабун, салам буссинабуна. Сапар жинда баркана, мархӀабаян абуна, икрам-тахӀият гьабун, ХӀабиб кӀодо гьавуна. КӀудияб хӀурматалда ХӀабибасе салам кьун, сверун малаикзабазул къокъаби ракӀарана. КӀиго ракагӀат какил гьелгун цадахъ тӀобитӀун, ТӀагьа Жибрилгун цадахъ жегиги цере ана. Цере гӀадин гьанжеги гьава бортлъун рахана, лъабабилеб зобалъул гъапудул кӀалде щвана. КӀутӀун Жибрил малаикас рагьийилан ахӀана, АхӀмад вукӀин лъан хадуб хабар къотӀун ричӀана. Халикъас пахьалдасан бижараб зоб батана, балагьарав ТӀагьада цо малаик вихьана. Анкьабго ракьалда гъоркь хӀатӀал гьесул лъун рукӀана, 70 000 малаикгунги вукӀана. Киназулго тасбихӀги гьоркьоса къотӀичӀого «СубхӀанал хӀаййиллази ла ямут» букӀана, Аллагь кӀодо гьавун гьабулеб. Умматалъул гьеб тасбихӀ гьабун щив вугониги, щола гьев чиясеги дозие гӀадаб кири. ГӀажаибго берцинав, моцӀ гӀадаб гьумер бугев, гьанжеги ХӀабибасул цо чиясде бер щвана. Цинги щиван гьикъана, Жибрилас бицана, Юсуф, гӀалайгьиссалам, гьев вугилан абуна. Гьесда аскӀове ана, салам ТӀагьаяс кьуна, ТӀагьаясе икрамгун Юсуф тӀаде вахъана, кӀодо гьавун. Салам буссина гьабун, Расуласде кӀалъана, кӀудияб адаб-хӀурмат ХӀабибасул гьабуна. Гьава бортлъун жегиги жал эхеде рахана, ункъабилеб зобалде лахӀзаталъ щун ратана. Щибаб зобалда гьоркьо щунус-нус санил манзил, бер къайзегӀан сагӀаталъ нахъа толеб букӀана. ТасбихӀ малаикзабазул ункъабилеб зобалда назму данде ккечӀого дица рагӀалда хъвана. Дозие щолеб гӀадаб ажру бокьун батани, бокьанщинахъе абе, иман лъурал гӀадамал. ТасбихӀ букӀунго: «СубхӀанал маликил къуддус, раббул малаикати ва-р-рухӀ», — абун. Меседалдасан бижун Аллагьас жиб къачӀараб ункъабилеб зобги цӀакъ берцинаблъун батана. Цинги дафтарханалда мугъги цун гӀодов чӀарав цо чи вихьун, ХӀабибас Жибриласда гьикъана. Гьадав Идрис вугилан Жабраилас бицана, аскӀове ун ХӀабибас салам жиндие кьуна. Салам буссине гьабун, мархӀабаян абуна, АхӀмадий мустахӀикъаб хӀурмат-адаб цӀунана. «Аллагьас мун вихьулищ тӀадегӀанаб бакӀалде вачарав, я ахи», — ян ХӀабиб гьесда кӀалъана, дир вац. Гьединго алжаналде дидасаги цеве мун лъугьана гурищ абун берцинаб калам ккана. Цинги: «Я ХӀабибуллагь, ма дахалтул жанната», алжаналде жанив дун лъугьинчӀилан абуна. Идрисица дун жанив лъугьараб бакӀ ах бугилан абуна, алжаналде щвелелде къватӀибго жиб батулеб. Жеги Идрис авараг АхӀмадиде кӀалъана, алжаналъув тӀоцеве мун лъугьунин абуна. МухӀаммад лъугьинчӀого жанив чи лъугьинарин, гьелъул нуцӀида хъвараб хатӀ бихьанин бицана. Гьенисаги рилълъарал щунусго сонил нухдун, щуабилеб зобалде лахӀзаталда рахана, якъуталдасан бижун Аллагьас гьеб батана, гьенивги цо херав чи ХӀабибасда вихьана. Дов щив абун гьикъана, Жибрилас бицана, Мусал вацги вазирги Гьарун вугин абуна. АхӀмадие салам кьун, мархӀабаян кӀалъана, лъикӀаб дугӀаги гьабун, ХӀабиб нухда регӀана. Малаикзабазул тасбихӀ: «СубхӀана ман жамагӀа байна салжи ва нари» гьаб зобалда букӀана. Гьезие гӀадаб кири щвезе бокьун батани, бокьанагӀан абе гьеб, иман лъурал гӀадамал. Анлъабилеб зобалде гьениса рахъун щвана, гьебги жавгьаралдаса бижараблъун батана. Жедер Аллагьасаса хӀинкъиялъул кутакалъ, кутакал гьаркьал гьарун гӀодулеб халкъ бихьана. Халикъасаса хӀинкъун гьадигӀан цӀакъ гӀодулеб гьаб халкъго щиб, Жибрилан ХӀабибуллагь кӀалъана. ХӀабибасе жаваб кьун Жабраил малаикас, курубиюнал ругин гьазул хабар бицана. ЧӀахӀиял, бищун чӀахӀиял малаикзабиха. Цинги ХӀабиб аскӀов ун гьезие салам кьуна, гьез бутӀрул гьанкӀезарун жаваб тӀубайзабуна. Жедер хузугӀ-хушугӀалъ щибниги жоялдехун хиял, пикру буссунеб сурат гьезул букӀинчӀо. Гьел кантӀизе Жабраил калам гьабун кӀалъана, гьав чи МухӀаммад вукӀин лъаларищан гьикъана. Анбияазул хатам, рахӀматалъул авараг, асухъ ралагьуларел нуж кинал абуна. Курубиюнал тӀолго ТӀагьаясде руссана, ТӀагьаясда рекъараб тахӀиятги гьабуна. Рас черхалда гӀемерав, гьурмалъан ролъул кьерав, ролъул кьерав, гьанжеги Расуласул цо чиясде бер щвана. Бану Исраилазул Аллагьасе бищунго хирияв дун вугилан дагӀба бугин кӀалъана. Дидаса Аллагьасе гьав хирияв вугилан хирияв ХӀабибасде ишараги гьавуна. АхӀмадица: «Я Жибрил, гьав чиго щив?» — абуна. Ибну ГӀимран Муса гьав вугилан жаваб кьуна. Муса аварагасе ХӀабибас салам кьуна. «МархӀаба, дир вас», — абун салам буссинабуна. Муса, гӀалайгьиссалам, ХӀабибгун умматалда хӀайранлъун, беразаса магӀу чвахун гӀодана. ГӀулвиябгин суфлияб махлукъаталъул аслу АхӀмадил умматалъул рати нилъей гӀеларищ? Зобалгун ракьалъ жаниб бугебщинаб махлукъатха. НигӀматазе шукругун Аллагьасе рецц гьабун, умматлъун ратиялъул рохелги загьир гьабун, рачӀа, диналъул агьлу, амруялда нахърилълъун, нилъерго ХӀабибасде битӀизин салат-салам. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Анлъабилеб зобалда малаикзабазул тасбихӀ, тана гьабги къватӀиб хъван, назму данде ккечӀого, гьебги буха: «СубхӀанал Къуддус, Раббу кулли шайин ва Халикъу кулли шайъ». Дозий щваралда релълъун щвезе бокьани ажру, бокьанагӀан абе гьаб, иман лъурал гӀадамал. Анлъабго зоб нахъа тун, анкьабилелде щвана, нуралдасан бижараб гьебги жинда батана. Жиндаго цӀакъ релълъараб гьурмал сипатги бугев гьайбатав цо херав чи ХӀабибасда вихьана. ГӀурччинаб зобаржадул тахбакӀалда гӀодов чӀун, Байтул-МагӀмуралъул къеда мугъги цун жив вукӀана. Жибриласде ТӀагьаяс гьав щивилан гьикъана, гьав дур эмен Ибрагьим вугин жаваб гьабуна. Гьесда аскӀове ана, салам ХӀабибас кьуна. «МархӀаба, дир вас», — абун данде жаваб гьабуна. Жиндир рахъалъан салам умматалде бицеян, Ибрагьим Халилуллагь адабалда кӀалъана. Алжан цӀакъаб бакӀ бугин, жигар гьабе абеян, умматалде ругьел бан Расуласда тӀадкъана. Алжаналъур кӀванагӀан гъутӀби гъе абейилан, гъутӀби чӀолев тасбихӀги ХӀабибасде манлъана. ТасбихӀалъул сигъаги назму дандеккечӀого, дица анищ ккаразе къватӀибе хъун хъантана. Гьебги буго: «Субханаллагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар, ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалиййил гӀазим». Алжаналъул ахазул гъутӀби гӀемер рокьани бокьанагӀан абе гьаб иман лъурал гӀадамал. Анкьабилеб зобалда зоб ракь жиндие гӀоло бижарав ХӀабибасда цо махлукъат бихьана. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ хабар нилъее бицине Халикъас жиндие изну кьечӀилан балъго тана. ТасбихӀилан абуни, гьениб малаикзабазул «Субхана Халикъин нур» бугин жинца бицана, ажру дозие гӀадаб щвезе бокьун батани, бокьанагӀан абе гьеб иман лъурал гӀадамал. Абулеллъун ругони, воре, шартӀ ракӀалде щва, шартӀ камиялъул бицен цебе индал кӀочонге. Чартахъ гьабизе ирга къед бачӀого щоларин, щибаб жоялъул тартиб букӀине кколебги лъай. Буго цогиги хӀадис аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Алжаналъул хазина гьадаб тасбихӀ бугилан, тасбихӀгин тагьлилалда шартӀалги тӀурайзарун, ТӀадегӀанав Аллагьас кӀал-мацӀ даим гьабеги. Амин». Жибрил малаикасул кваркьиялдаги рекӀун, анкьабилеб зобги тун, Расул тӀаде вахана, тӀаде рахун унаго, нух-нухар данде чӀварал чӀахӀиял малаикзабаз цӀакъго кӀодо гьавуна. Гьеб хӀалалда унаго рихьарал гӀажаибал жалго тани гурого хъвазерес рекъоларо. Сидраталде жал щвана, кӀудияб гъветӀ батана, гъветӀалъул бижин аслу мискалда тӀад букӀана. РекӀун унев чиясе нусго соналъе гӀолеб, рагӀад щибалъул гӀолеб гӀаркьел альфа букӀана. Азарго. Щибаб гӀаркьелалда тӀад аза-азарго тӀамах, щибаб цоялъул рагӀад гӀаламалъего гӀолеб. Цинги щибаб тӀамхида тӀад малаик ватана, нураниял тажалги киназго лъун рукӀана. Киназулго надалда нуралъул хатӀ бихьана, назму дандеккечӀого дица къватӀиб хъантана. «НахӀну суккану сидратил мунтагьа, субхана ман лайса лагьу интигьау». Ниж ругел Сидратул Мунтагьаялда тӀад чӀун ругел чагӀи, нижеца бегьулареб сифаталдаса вацӀцӀад гьавула жиндие лъугӀилго гьечӀев Аллагь. Гьекъарав мехтулареб тату жиндир лаззат гьаб. Жаялъулгун лъел рахьдал гьацӀул гӀорал рукӀана. ГӀорал ракколеб бакӀги Сидратул Мунтагьаян абураб гьеб гъветӀалъул кьолбодасан букӀана. Сидратул Мунтагьаян гьеб гъветӀалде абуна АхӀмадил суннат ккурал гьеб бакӀалде щолелъул, ялъуни манинтагьа гьениве жив щварав чи щваравлъун рикӀкӀунелъул кӀудаб караматалде. Хиралъиялде. Жабраил малаикасул михӀраб гьеб гъотӀокь лъедал, гьес как ахӀун киналго малаикзаби рачӀана. Магърибгун машрикъалде гӀунтӀарал мухъал гьарун ТӀагьаяс гьелгун цадахъ кӀиго ракагӀат бана. Какдаса тӀуран хадур малаикзабазул боял батулил эмен сверун къокъаби ккун гӀуцӀана. Авараг сверун ккун, гӀалайгьиссалату вассалам. Къадирасул гьоболлъухъ сапаралъ унев ХӀабиб икрам-тахӀият гьабун, гьезги кӀодо гьавуна. Гьелда хадув ТӀагьада цо малаик вихьана, бащадаб рахъ цӀаялъул, бащадаб гӀазуялъул, борхатаб гьаркьидалъун гьес гьабулеб букӀараб гьаб дугӀаги хъвантизин баркаталъе букӀине. Аллагьумма я ман аллафа байна ссалжи ван нари, аллиф байна къулуби гӀибадика ссалихӀин. Я гӀаздадаги цӀаялдаги гьоркьоб хурхен гьабурав Аллагь, дуца дурго лъикӀал лагъзадерил ракӀал цоцалъ хурхен гьаре. Гьеб магӀнаялъул тасбихӀ бугоан гьеб. Кибиар. Расулас Жибриласда гьав щив абун гьикъана, гьав малаикасде цӀар ХӀабиб бугин бицана. Цинги ракьалда ругел муъминзабазе гьавгӀан насихӀат-дугӀа цӀакъав малаик гьечӀин абуна. Ахир къиямасеб къо дуниялалда чӀезегӀан дуда рагӀулеб дугӀа досул бугин бицана. Нилъер ракӀал цолъизе, цоцадаги ричӀчӀизе, зобал агьлуялъулцин бугебанищ, бихьулищ? Аллагь РахӀман, мун РахӀим, хӀилмуялъул БетӀергьан, ракӀал цолъизарун ниж цоцада ричӀчӀизаре. Амин. Цо диналъул агьали, исламалъул жамагӀат, я ЖамигӀ, данде гьаре гьидаяталъул нухда. Амин. Гьанже Сидраталдаса церехун рагъарана, цо макъамалда щведал Жабраил гьенив чӀана. Гьадинаб бакӀалдайищ гьалмагълъи толеб абун АхӀмад Жибриласдехун хитӀаб гьабун кӀалъана. ТӀокӀав цевехун ине дида хӀалкӀоларилан ХӀабибасе Жибрилас жаваб берцин гьабуна, цо гали бахъаниги жив нуралъ вухӀулилан жиндирго макъам бицун адабалда кӀалъана. АхӀмадида рагӀана, Жибриласде ахӀана, МухӀаммад нуралъуве рехеян лъайзабуна. Рехун араб чӀор гӀадин нуралда жанив ккана, Жабраилги гьенив тун ХӀабиб цевехун ана. Цо хӀижабалъул манзил 500 сонил бугеб. Пардавалъул 70000 ХӀабибас нахъа тана. ХӀижаб рикӀкӀун малаик жинда гьенив ватана. Гьез цоцахъе кьолаго цеве-цеве рехана. Нураниял хӀужубал ХӀабибас нахъа тана, меседалъул бусенгун цо малаик вачӀана. Цинги гьес луълуалъул хӀижабалде вачана. ХӀижабалде жаниве квер ккун малаикас цӀана. Гьев малаикас кверги ккун ХӀабиб нухда вачана, 70000 хӀижабал нахъа тана. ХъахӀаб нуралъул ралъад жеги цебе букӀана, ралъад рагӀалда чӀарав малаикги ватана. Аманат гьавун ХӀабиб гьесда кодове кьуна, квер ккун нуралъул ралъад жинда бахинабуна. БагӀаралгин тӀогьилал батӀа-батӀа кьералъул нураниял ралъадал раф-рафалда рахана. Рицине хӀалкӀоларел аза-азар хӀужубал ХӀабибас раф-рафалда рекӀунги нахъа тана, тасбихӀалъул берцинлъи бицине хӀалкӀоларел малаикзабазул цӀурал цӀорол мугӀрул къотӀана. Аллагьасул къудраталъ гьалмагълъи берцин гьабун, гьаб хӀалалда унаго Исрафиласухъ щвана. Сур пуян Аллагьасул амру кидадайилан интизаралда гьевги хӀадурго чӀун ватана. ХӀижабул вахӀдания, Аллагь цо вукӀиналъул гӀурхъиялда щвезегӀан ХӀабиб цевехун ана, цинги гьаваялдасан гӀодоб дализабураб чирахъ гӀадин авараг живго жинда вихьана. Жеги бакъул нур сонеб гӀажаибаб гвангъараб гӀурччинаб раф-раф бачӀун тӀаде дализабуна, ТӀагьа гьелде вахана, гьури гӀадин хех ана, ГӀаршун гӀазималде жив цо лахӀзаталда щвана. Цинги жинда ГӀаршалъул гӀажаибал рихьана, гӀурхъи-рахъго лъалареб кӀудиябги батана. Дагьаб ракӀги хӀинкъана, Къадирасе гьарана, гьарараб къабул гьабун къуват жиндие щвана. ГьацӀудаса гьуинаб, гӀаздадаса цӀорораб, цӀакъ лаззатаб цо къатӀра тӀагьал мацӀалда лъуна. ТӀадегӀанав Аллагьас гьелдалъун ХӀабибасда дуниял-ахираталъул гӀулумал лъазаруна, гӀилмаби. Зоб-ракьалъул махлукъат хун батилилан ккана, хабар-каламалъул сас кисангоги къотӀана, ТӀагьа гӀицӀго хутӀана, вахӀшаталде жив ккана, хӀинкъиялде. Жибрил малаикас гъоркьан ахӀулеб гьаракь щвана. Аллагьгун кӀалъазе мун хӀадурлъеян абуна. ХӀинкъичӀого гӀенеккун жаваб кьеян манлъана. Кьеян гьарарабщинаб къасе дуе щолебин, щибго барахщичӀого гьареянги абуна. Ат-тахӀияту цӀалун ХӀабибас байбихьана, хӀалкӀвараб сана гьабун РахӀманасде кӀалъана, рецц гьабун. Ассаламу гӀалайка, айюгьан-набийю абун, рахӀмат-баркат дандекъан Аллагьас салам кьуна. Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин, ян абун, ХӀабибас тӀад жубана. Жаббарас тӀаде ахӀун, ХӀабибасе гьабураб гьоболлъи-икрамалъе Жабраил нугӀлъун чӀана. НугӀлъи гьабун кӀиябго шагьадат жинца битӀун, тӀолалго зобалазул агьлуялда рагӀана, Аллагь РахӀман цо гьавун, ХӀабибги ритӀухъ гьавун, гьесда релълъун шагьадат киназгоги битӀана. ТахӀиятуялъул ахиралда бугеб шагьадаталъул лафзха. Лъабго батӀияб гӀилму ХӀабибасде манлъана, цо халкъалъухъе кьезе, цояб балъго цӀунизе. Лъабабилеб гӀилмуги гӀаламалъе бицине, бицинчӀого тезеги ихтияр ТӀагьахъ тана. Удну МухӀаммад абун, ХӀабиб гӀагар гьавуна. ГӀатӀги бутӀги киниги такъарруб хӀасуллъана, гӀагарлъи Аллагьасде. Къарибун фи бугӀдигьи, багӀидун фи къурбигьи, къурбат ГӀаршалда хасаб даражайилан ккоге. Ай, рикӀкӀадав вугесе аскӀовги, аскӀов вугесе рикӀкӀадги вукӀунев, масала, Иблис Аллагьасдаса ялъуни Аллагь Иблисалдаса кидаго рикӀкӀадавго. Къурбат, Аллагьасде гӀагарлъи, ГӀаршалда хасаб даражайилан ккоге. Халикъасде гӀагарлъи ГӀаршалда хӀасуллъараб ХӀабибасе рокъобго щвезеги рес букӀараб. Расуласул хӀакъикъат гӀаламалда тӀатине ГӀаршалде тӀаде ахӀун гьев кӀодоги гьавурав. 12000 калам цоцазде гьабун, гьаб каламалъул сирру Аллагьгун гаргадана. Умматалъул хӀакъалъулъ гьеб кинабго букӀана, 50 как сордо-къоялъ тӀадлъуна. Сардилъ тӀаде ахӀарав мун дир гьобол вугелъул, дуй бокьараб гьареян ХӀабибасде абуна. ХӀабибасги гьарана, гьаранщинабги кьуна, кьурабщинаб бицине къалмил гьунарги гӀечӀо. Къудраталъул БетӀергьан гӀаршалда тӀад вугевин, воре, хиял гьабуге, хириял бусурбаби! Халикъасе зобалги ракьалги гӀаршги курсги щибго батӀа гьечӀебин тасарруф къудраталъулъ, жиндие бокьараб жавабиялъулъ. Къосун ккараб агьлуялъ гӀунтӀизабураб бугьтан дида тӀаса иналъе дуца нугӀлъи гьабеян, МигӀражалъул сордоялъ гӀаршалъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лисанул хӀалалъ аби тӀахьазда бицун буго. Ай, хӀалия мацӀалъ, нилъеца гӀадин кӀал-мацӀалъ гуребха, хӀалия мацӀалъ доб гӀаршалъ Аллагьасде абун буго, МигӀражалъул сордоялъ гӀаршалъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, цинги дида лъураб бугьтан дида тӀаса иналъе дуца нугӀлъи гьабейилан гьуха. ТӀадегӀанав БетӀергьан жинда тӀад чӀун вугилан жагьилаб къавмалъ аби гӀаршалъецин бакӀлъана. ГӀуламаул уммати, аимматул гӀасраби Аллагь гӀаршалда вугин цонигияз абичӀо. Ай, умматалъулго чӀахӀиял гӀалимзабаздасан ва гӀасрабазул имамзабаздасан цонигияс абичӀо Аллагь гӀаршалда тӀад чӀун вугилан абун. Абулезул рагӀиги гьал киназго нахъчӀвана, гӀакъида мекъса ккараб агьлуялъунги рикӀкӀана. Аллагьасул сипатал нилъееги рицана, бицаралда нахърилълъин нилъедаги тӀалъана. ГӀатӀги бутӀалъул гӀадаб такъарруб хӀасуллъидал, Аллагьасде гӀагарлъидал, ХӀабибасе анислъун цохӀо Аллагь хутӀана. РекӀел гъеле. Цевехунги нахъехун, квараниса квегӀиса киве валагьаниги гьев гуреб жо бихьичӀо. Гьелдаса ватӀалъизе ТӀагьаясе бокьичӀо. Гьаб макъамул унсалда даимго лъикӀин ккана, гьанивго чӀелин абун. Аварагасул аниш Аллагьасда бихьана, гьесул аниш холареб хитӀаб гьабун кӀалъана. Гьаб макъамул унсалда мун даимго чӀун хадуб, дир рисалат халкъалъухъ кин щолеб абуна. РещтӀа, ХӀабиб, ракьалде, тӀобитӀе дир рисалат, дица дуй макъамул унс какда жаниб гьабунин, как балеб мехалъ. Гьабго жо дуе хӀасуллъизе буго какилъилан абуна. Киб баниги гьаб макъам какилъ жиндие бугелъул, дир берзул канлъи какилъ бугин жинца абуна. Аллагьасде гӀагарлъи какда жаниб батизе, тазкияту нафсалъе кьеги нилъее тавфикъ. Амин. Нафс бацӀцӀад гьабизе. Нафс зобалазда тана, рухӀ сидраталда тана, ракӀ къаба къавсалда тун, сирру къурбалде щвана. Нафсалъ къалбу цӀехана, къалбуялъ рухӀ цӀехана, рухӀалъ сирру цӀехана, сирруялъ Рабб цӀехана. Аллагь. РахӀманасул гьоболлъи ХӀабибасе тӀубана. ТӀадвуссине изну кьун нух битӀаян абуна. ТӀаде живго вачараб гӀурччинаб рафраф бачӀун, Жибрил тараб бакӀалде Расул щвезе гьавуна. РахӀманасул гьоболлъи Жабраилас баркана, Аллагьас дуе гӀадаб давлат лъиецин кьечӀилан, дуниял ахираталъул ханлъиги дуе щванилан, анта хиратуллагьи мин халкъигьи абуна. Мун вуго Аллагьас халкъалдаса хира гьавун тӀаса вищарав чийилан абун. Алжан жужахӀалде ун, жаниве валагьана, жаниб бугебщиналъул бихьичӀеб жо хутӀичӀо. Алжаналъул нигӀматал, жужахӀалъул гӀакъуба мустахӀикъал къавмазе къачӀан хӀадур батана. ХӀабибуллагь тӀадвуссун, Мусада аскӀов щвана, умматалда тӀадкъараб фарз щибилан гьикъана, 50 как тӀад лъунилан бицана, цинги Муса авараг ТӀагьаясде кӀалъана. ТӀадвуссун Аллагьасде умматалъе бигьалъи гьабейилан гьаризе аян жинца малъана. Аллагьгун жив кӀалъарав макъамул унсалде ун, умматалъе бигьалъи гьабейилан гьарана. Аллагьасул рахъалъан АхӀмадие жаваб щвана. 10 я щуго какал жинда тӀаса рехана. ТӀадвуссун нахъе щвана, щиб ккарабан гьикъана, щуго я 10 какил бигьалъи кки бицана. Гьебги дур умматалда баччизе кӀоларилан, кӀиабизеги ХӀабиб нахъвуссине гьавуна. Гьарулев ХӀабибуллагь, кьолев БетӀергьан Аллагь, гьарейила малъулев Муса гӀалайгьиссалам. Гьаб хӀалалда тӀатӀала ХӀабибуллагь тӀадвуссун, тӀаса рехун хамсина щуго какалде ккана. 50 букӀана, щугоялда ккана. Щуябго какда жаниб хамсинаялъул кири, 50-ялъул кири камичӀого Аллагьас умматалъе гьабуна. Гьаб рехсараб хӀалалда сапар рагӀалде щвана, зобалдаса зобалде жив гӀодове рещтӀана. Адамгин НухӀ, Ибрагьим, ГӀисагун дандчӀвана, салам кьун аскӀове ун доз щиб ккараб гьикъана. Ккарабщинаб гьезие аварагас бицана, Аллагьасе рецц гьабун, гьезги рохел гьабуна. Гьалдасаги гӀемераб ТӀагьаясе кьейилан тӀолгояз Халикъасде хушугӀалда гьарана. Гьенисаги зобал тун гӀодорехун лъугьана, рисалаталъул ламгӀат Маккаялде рещтӀана. Гунгъи. 300 азар сонил нух сверун рокъове щвана, Расул вегун букӀараб бусен цӀоронго батичӀо. Мунагьазе тавба кьун, таяммумалъе ракь кьун, турбатул арли тӀолго масжидлъун жиндие гьабун, ракьул гьумер кинабго тӀад как базе бегьулеблъун гьабун, нажаслъараб чуризе лъималда гӀейги гьабун, гьалщинал бигьалъаби умматалъе сайгъатгун. Аллагьасул хӀикматаз керен, ракӀи гӀатӀилъун, гӀулвиялгун суфлиял гӀажаибалги рихьун, зобалзуги ракьазуги, гӀадамазул, жиназул, жеги малаикзабазул, каффатан лил гӀаламин авараглъунги гьавун. Кинабго гӀаламалъе. Гьаб кӀодолъи-хӀурмат ккун, ХӀабибин цӀарги ахӀун, анбияазул хатам рокъове тӀадвуссиндал, Исраъгин МигӀражалъул радал тӀадеги вахъун, тӀолго къурайшиязе хабар жинца бицана. Гъоркьоги жал къосарал къурайшазул ашрафал Исраалъул бициндал дагьалги капурлъана, ханзаби. Куфруялъе мехтаразул тамада Абу Жагьал АхӀмадица бицунеб балъаргъун гаргадана. Байтул-Мукъаддасалъул сипат-сурат цӀехана, цӀер гӀадинан ХӀабибас хӀушухъ битӀун бицана. Нухда унаго жинда гӀир бихьанин абуна. Доб варанабигун базаралъ унеб къапила. Гьезда гъорлъа цо багӀир тӀагӀун бугин бицана, билун бугин цо варани. БагӀир араб рахъалде жинца ккезе гьарунин, гьезул къайиматахӀалъур лъел къадахӀги букӀанин. Лъел доб жоха, цӀарагӀ. КъадахӀалда жаниса лъимги жинца гьекъанин, гьал мухӀканал сияхӀал ХӀабибас гьезие кьуна. Гьалдаги гӀей гьабичӀо, гӀир Маккаялда щолеб щиб заманаялъилан ХӀабибасда гьикъана. Бакъ тӀерхьунеб гӀужалда гьел раккизе ругилан Расулуллагьас гьезие чӀон къотӀун жаваб кьуна. Бакъ тӀерхьиналъухъ халккун хӀаррасал гӀадин чӀана, хъаравулзаби. ХӀабибасул рагӀи хвей гьезул мурад букӀана. Бакъ тӀерхьанилан цояс, гӀир бакканин цогияс, цадахъ кӀиясго абун АхӀмадил рагӀи чӀана. ГӀир баккиялда цебе бакъ тӀерхьун унеб букӀун, Аллагьасул къудраталъ гьеб тӀерхьине биччачӀо. Бакъ тӀерхьингин гӀир баккие цадахъ ккезе гьабуна, гьанжеги къурайшазул анищал мекъса ккана. Иман лъураздасанцин цо-цоял муртадлъана, МигӀражалъул харбиде уян абизе кӀвечӀо. Амма Абу Бакарни, Аллагь разилъи щояв, Исраъгин МигӀражалда ракӀ разилъун божана. Расулас бицун хадуб гьелдаса кӀудиябги дие уяб бугилан сидкъуялда кӀалъана. Сиддикъ абураб исму Аллагьас зодисанго гьесде лъун бачӀанилан ГӀали-асхӀаб гьедана. Гьидаят насиблъараз МигӀраж къабул гьабуна. ТӀоритӀел. Къосун ккараб агьали инкаралдаго чӀана. Аллагьас тӀоритӀарал ТӀагьаясде руссана, Расуласул баркаталъ курмул гӀелмудул цӀуна. ГӀакъидат-гӀамалалъулъ бищунго цере ана, уммат нахъбилълъиналъе гьудаталлъун хутӀана. Уммат тӀобитӀулеблъун Халикъас Къуръаналда аят рещтӀун реццана, умматалъул цӀвабиян цӀар аварагас кьуна. ЦӀвабзаздалъун нух бачин гӀадат билълъун бугелъул, нилъедаги гьездалъун шаргӀ цӀуни яманлъана. ШиргӀатул исламалъул автадалги гьеллъидал, щула гьабизе чӀварал магӀал гӀадинал чагӀиха. Гьезда нахърилълъаразе мекъса ккей букӀунаро. Исраъгин МигӀражалде инкар жиндир бугев чи бегьуларо, гьеб хӀалалъ гьабизе ккела тавбу. ГьабичӀони квеш ккела, ракӀалдаги бухӀила, бусурбанаб диналъул цӀарги дуе хутӀила. ЦӀаралъ гӀей гьабулареб къоялъ цӀакъ пашманлъила, шафагӀат хӀажалъидал ХӀабибас мугъги байла, ХӀабибасде рещтӀараб Къуръаналда божичӀел мунафикъзабазда гъорлъ исмуги дур букӀина, цӀар. Аллагьас МигӀражги кьун шафигӀилъун жив гьавурав гьев ХӀабибуллагьасул умматлъун нилъ ругелъул, амруялда нахърилълъун, ридаллагь матӀлуб гьабун, Аллагь разилъи, битӀизе нилъецаги гьесие салатгун салам. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والحمد لله رب العالمين. الله.